बैठा दो बीच में, देखा ना, हाथ जोड़ ले। ये दुल्हा का तैयार हे। दुल्हा जी, दुल्हा जी। तो संगवारी हो, फाइनली सब झन जाए बर रेडी हो चुके हें और मैं भी फिलहाल पूरा तरीका से रेडी हो चुके हंव। और इती बार ससुराल जाना हे, गांव के भी नाम ला मैं फिलहाल नहीं रिवील कर सकूँ, सबके पर्सनल लाइफ रहिथे, ठीक हे। और तो मैं मैटर नहीं करूँ, ये सब जोरन वगैरह हो गए हे। मैं आप मन ला जो है अपन व्लॉग में जो है दिखा चुके हूँ संगवारी हो। ये देखो, ये प्रसाद के लिए, ये सैंडल जेकर लिए लेगत हन, और इती बार जो है काय कहिथें, लाइचा। मोला उतना अच्छा आइडिया नहीं हे। और ये सगाई के अंगूठी ओकर लिए ले हन, तेन हरे, ठीक हे, आप मन जो है देख सकत हो। और बाकी जो भी है नॉर्मल जो काय कहिथें, वो मेकअप उकअप के सामान लगथे, सब तो हवेच एमे। तो संगवारी हो, चलो मिलथन रस्ता में और चलथन हमन। कौन कौन बैठे एक बार और इती बार सब मोर फैमिली रिलेशन, माँ जी, मौसी, बहुत ज्यादा फेमस हे। हाँ, और इती बार घिरघोली वाला मौसी ये भी हे। ए दादा, और ये मोर भाभी हरे। हाँ। हाँ। और इती बार मौसा जी, और ये मोर भाई, और कौन हे, इती बार पापा, सबके सब, सब फैमिली वाला मन जो है रेडी हो गए हें और बाकी सब झन जो है गाड़ी में बैठे के लिए चले गए हें। तो चलो हमू मन चलथन और डायरेक्ट गाड़ी में बैठथन। अभी सगाई में। संगवारी हो, हमन आ गे हन विनोद वर्मा भाई के, जेन हा तनु वर्मा व्लॉग के नाम से भी देखथव, विनोद वर्मा के नाम से भी चैनल देखथव। हमन आ गे हन इहां आऊ हमन ला मिले रहिसे निमंत्रण कि आप ला आना हे भाई, छट्ठी म बुलाए रहेव, नइ आए रहे हो, तो ए दरी आप ला सगाई मोर होवत हे तो आना हे करके। तो विनोद भाई के गांव पहुंच गए हन, कातलवाही नाम हे गांव। और पूरा तैयारी हो चुके हे, गाड़ी, दो ठो गाड़ी एती लगे हे, दो ठो गाड़ी एती लगे हे, गाड़ी एती खड़े हे, चार पांच गाड़ी हे, चल दे हे, लाइन से गाड़ी दिखही। और दूल्हा राजा यहाँ पे तैयार हे। त कैसे लगत हे, सबले पहिली ये बताओ। बहुत बेहतरीन लगत हे। पहिली बार सगाई करत हौ? जस्ट मजाक। तो संगवारी, बहुत बेहतरीन लगत हे। आऊ भाई मन ऐसे काली जन तो मोर साथ प्रैंक कर दे रहिन, भाई नहीं आता हूँ, शादी के टाइम देखबो ऐसे करके। हाँ। एकदम सही समझ गए रहों। बट बहुत अच्छा लगे, भाई हा आइसे, और बहुत जन यूट्यूबर भाई मन भी आए हे, ओकरो मन से जो है आप मन ला जो है देखे बर मिली, बहुत बेहतरीन इंटरेस्टिंग होने वाला हे संगवारी हो वीडियो। थोड़ा सा यहाँ लेट होथन, वहाँ जाके मिलथन, निकलथन। चलो, ठीक हे, चलो। हाँ, ठीक हे। तो विनोद भाई के खुशी हे देखते ही बनत हे। हमर साथ में भाई भी पहुंचे हे, त का कहना, कैसे कतका टाइम पहुंचे हो, का नाम हे? हमन पहुंचेन 12 बजे, मैं और भूपेंद्र पहुंचे हन, बस जाबो, हे तो तैयार हो गए भाई हे। तो आज तो घर से ही पूरा तैयार हो गए हे? एकदम घर से तैयार हो गए, एकदम ओके हे, एकदम सेंट वेंट लगा के सब चीज ओके। ये चश्मा लगाए हे, पता नहीं कहाँ चश्मा पहने हे। पहचाने, पहचाने लगा भाई। ये चश्मा सिर्फ ना सिर्फ हमार सीजी नरेश भाई के चश्मा हे, जो कि ये कम से कम ज्यादा नहीं कहा, 7-8 हजार के हरे। और एला एकदम कीमती समय में अपन चश्मा निकालथे और पहिनथे। और हाँ, कीमती समय जैसे कि आज हरे, आज हरे हमार विनोद भाई के बिहाव हे। सगाई। सगाई हे। तिहार बार सब में निकलथे। उही बस में चश्मा ल पहिरे जाथे, मैं मांग ले हूँ थोड़ा सा। कैसा लगा? चलो, पल पल के खबर भी दिखाते रहिबो। हमर साथ में कैमरा, आवाज देखा दे भैया, का नाम हे, कहाँ ले? मोर नाम द्वारिका वर्मा हरे, मैं गंडई से आए हूँ। हाँ। तो प्रॉपर आपके कैमरा के कवर करीथे? हाँ। त ये यहाँ लगाए हो? हाँ। ठीक हे, कतेक साल हो गए आप ला? लगभग मोला 3 साल हो गए। तो आज ए दरी झमाझम यहाँ करना हे, किधर? हाँ भैया। ठीक हे, चलो त भाई, ए दे पूरा सेटअप लेके घूमत हे, कैसे का? भारी नया ड्रेसअप में दिखत हे। त साथ में, त भैया के साथ देत हूँ। हाँ। ठीक, तो उत्साह हे सब झन ला, और यहाँ दे पूरा तैयारी हो गए हे, निकलत हे। सागर भाई घलो तैयार हे। सागर भाई, का कहना हे? नमस्कार, नमस्कार भैया। नहाए, धुन नइ नहाए? अंदर की बात बोल। तो ये पूरा ही मांगे। नहीं, नहीं, नहाए रहे हूँ, मैं नहाए रहे हूँ। नहाए रहे हो। अच्छा, एसके गजपाल नहीं नहाए ना? एसके गजपाल भाई नहीं नहाए। ठीक हे, तो हमन तो काली जोर के काम, कामा बैठ के जाना हे? बैठबो हमन, अब जेमे बैठाल दे हमर विनोद भाई, तेमे बैठबो न। हाँ। हाँ। ठीक हे। और यहू मन सब यहाँ दे तैयार हो का? मैं नहीं नहाए हूँ, मैं नहीं नहाए हूँ। सब जन कहाँ जात हो? का नाम हे आपके? भाभी तक आ गे। करुणा। जी भाभी, कैसे, कतका उत्साह हे? एकदम ज्यादा। हाँ। एकदम। का का लेके जावत हो? का का लेके जावत हो? बहुत कुछ लेके जात हन। फिर भी कुछ विशेष एक आध। अच्छा, दे देखो। फटाका उटाका वो सब, खाए भी। हाँ। अरे और कल्चर तो देखे जी, आप मन कैसे, का कतका उत्साह हे? बहुत ज्यादा। बहुत ज्यादा। हाँ। हाँ। ठीक हे, चलो, तो उत्साह हे। बाकी अउ आगे आप मन ला वीडियो में दिखाबो कि उमन का कहिथे, का कहना हे, सारा चीज ला। तो चलो, यहाँ तक कट करथन, और कैमरामैन राहुल चलावत हे पीछे डहार, और इखर मन के फोटो वोटो सेशन, वीडियो वडियो सब होत हे। जानथस, व्लॉगर और वीडियो बनाने वाला, वीडियो क्रिएटर मन जब उखर मन के बिहाव उहाव होथे, त सब झन ओहीच मन पहुँचे रहिथे, सब अपन अपन तरफ से तने रहिथे। जोन नइ नहाए ना, तेन इंसान से मिलथन एक बार। अउ कइसे जी, ये स्वेटर वेटर ला का करे? अभी त पूरा घाम हो गए। रात कन जाड़ लागथे ना। रात कन तो कार में बैठ के आबे। कार में बैठबे तभो ले जाड़ लागथे, दिन बादर थोड़ा चेंज हो गए। देखा तो पूरा लुक तो, फोकस करो कैमरामैन। जल्दी फोकस करो। ये अलग से स्पेशली ओ भाई, फुल सही हे, सही हे, सही हे, सही हे ये। ये चश्मा चलो, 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 गाड़ी छूटत हे, कहाँ ते बैठना हे। चलो, बाद में मिलथन। एक हमारा सबूत बाद में मिलवाबो। चलो, कट करो, कट, कट। या दे, गाड़ी मन निकल गए भैया, सब झन वो जात देखो, सब हवय। झन निकल चुके हे। अभी हमू मन जाबो बहुत जल्द। ये देख, नोनी मन निकल गए हे, अब